Nous sommes là pour la célébration en différé de la Journée internationale de la langue arabe, organisée par l'Association de soutien à l'islam, communément appelée Nasrul Islam, en collaboration avec l'Université Al-Imar de Guinée. Donc nous sommes très satisfaits par rapport au contenu du débat. Nous savons que célébrer la langue internationale, comment dirais-je, la langue arabe, la célébration de cette langue a été consacrée par les Nations Unies depuis plusieurs années. Donc nous savons que la langue arabe, à travers l'histoire de l'humanité, a constitué une langue primordiale dans la conservation, la protection des cultures de l'humanité, pas seulement des Arabes, mais de l'humanité. Donc la langue arabe est une culture. Ensuite, c'est à travers cette langue arabe que le message de l'islam, la révélation divine, est révélée au prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc, célébrer cette langue, c'est célébrer non seulement la culture, mais aussi la religion, la foi de plus de 2 milliards de musulmans à travers le monde. Parce que ce que nous avons en commun, c'est le Saint Coran, qui est lu en langue arabe propre. Donc, nous sommes très satisfaits par rapport au contenu des débats parce que ça nous a aidé de retracer un peu l'histoire de la langue arabe en République de Guinée, les manuscrits de nos ancêtres à travers cette langue arabe. Il y a eu des écrits en langue arabe propre et des écrits à travers les lettres de la langue arabe dans nos différentes langues nationales, en pulaar, en soussou et en malinké. Donc nous sommes très satisfaits et nous pensons que ce sont des initiatives que nous devons pérenniser et que nous devons Musiɓɓe, mi wata gayintaade nde yewtere ɗo, parce que min ka annde ɗo na marde nafa. Kama non an no waawi wonde hara nafoore no ton. E hino ko mi woni haalde ko. Déjà, oɗo ɗen anndi ko on boni. Jara ɗen sifondira ko on boni oɗo. O faynaaki yeeso marɓe haqqil ɓen, annduɓe aduna ɓen fow, annduɓe ko honɗum feƴƴi ka meɗen. E si miɗo yaltude ɗo mi haala, yimɓe ɓen ko min haaloowo on ndaarata. Ko mi gaño diina, ko mi gaño aarabu, ko mi gaño ɗum, ko mi gaño ɗum. Mosiɓɓe, e hino ɓe. Ko ɓee ɗo janngi wo, jannganoyi en. Ɓe ari ɗo ɓe mooɓi, wo ɓe selebrude fii haala aarabu, fii aarabu, e nder leydi Lagine, leydi Fulɓe Fuuta, e leydi Maninkaaɓe, e leydi Soosooɓe, e leydi Kisii, e Berze, e leƴƴi heewɗi ɗi en waawataa limtude. Ko ɗo ɓe woni e arde. Ɓe selebra langue aarabuɓe ɓen. Musiɓɓe, si min ni siwa marsude e hino piiji ɗin. Ko parce que no woodi oo ɗoo, min la waawi wiide o heɓaali taw duuɓi goo no ton haa. Mi anndaa à peu près ko wano 50 haa yeeso seeɗa, wano 50 à 60 ans o jogii. Heede ɗon. Ko ɓee ɗoo woni al ulama, jooma gannde en, al doktor, al seeh, e hiɓe. Mosiɓɓe, mi tanƴinii naa hanki, naa hecci hanki, naa hecciti hanki Adlam winndanaa en. Kono yeetee lan haa hannde, wi'uɗo ko karmokoojo, parce que min ɓee ɗoo mi kontaa ɓe karmoko. Katara wi'i o. Billahi. O karmokoojo dey kama, kono min ka annaa o karmokoojo. Mi woondirii adduɗo lan aduna. Gila Adlam ari, yeetee lan karmokooɓe mooɗon, onon, fanatique. Ko honɓe haalani en ɗoo fii janngugol ɗenngal men, findina haala men Adlam. Hay ɓee ɓe mi waɗi vidéo mum hanki ɗoo, jaabii ɓe ɗoo fii njanɗingol tuuba. Min ko yewtere maɓɓe kamɓe tigi mi jenti ka ɓe yewtata. Ɓe lannda si tawii ɓe winndii defte fii pular wallitagol ɗenngal men ngal, wonoo ɓe winndaali. Ko fii aarab on ɓe woni winndude. Mi woondiri Allah. Min ni waaw. Goɗɗo janngoya arta tawa golle maa ɗen fow ko fii aarabu, naa fii leydi maa ndin, naa fii yimɓe maa ɓen, naa fii finaa tawaaji maa ɗin. Ɗon anndi ko ɓe darotoo ɗoo, sa on nanu ko ɓe haalata ka kene ɗe kon, ko ɓe denigirta mawɓe meɗen feƴƴunooɓe e almaamiiɓe men, Empire Fuuta on, diiwe, sifa ɗin piiji fow kamɓe ɓe haalata. Ko maapini ɓe ko fii langue arabe e culture arabe. Musiɓɓe, maccuɓe aduna, maccuɓe arabe haa ñande aduna lanni. No woodi non kay fayɓe, civilisés ɓe, sifa ɗii piiji paykoy. Ɓee ka français no siivi to, no ndaarde fii langue française on no yaarira yeeso. A innay ko kamɓe naɓi ka ka yahi ɗon. Ɓee ka arabu no dogude fewndo ɗoo kadi on yi'ii. Ko honɗo sa yaarete yeeso? En winndataa ɗemngal men, en janngataa, en haalataa fii winndayɓe, winnduɓe addi ɓen, en wallataa ɓe ADLaM. On nanii hannde ɓee no mooɓi, no selebira fii culture fulɓe, maa langue pular? On nanii ɗum haa hannde, musiɓɓe? Wonde ma e Allah, haa hannde a nanii ɗum, musiɗɗo am? Awa hino, ina yabagol ɓe. Sikke ko yiɗugol hoore mum, min ko ɗon seeduɗen. Kono taskande yimɓe ɓen e ko mi yiyata kon naa gootum. Ko ɗum waɗi mi innay kala mo yiɗaa yewtere ko mi yewtata kon ɗoo. No wona mbaadi an ndi welataa ma, kono si konnguɗi an ɗi welataa ma, ko mi yewtata ko welataa ma. Ɗoo yaa soodde crédit, ɗen anndi affaire pass La Guinée, ɗen anndi affaire crédit, hay si ko Europe ɗoo pass no satti. Ta jooɗo tampinaa hoore maa, ƴettaa tan maa lorditoɗaa, mettinaa ɓernde maa. Mbuuɗi ko an jeyi, téléphone ko an jeyi, pass ko an soodi, hinaa min soodan ma. Si tawi ko mi yewtata kon no contribuer fii nawrugol en yeeso, sennditaa, wallindiren en fow, alhamdulillahi. Si tawi ko mettingol ɓernde maa, musiɗɗo, ta soodu téléphone, an anndi ko jelu soodi mo, soodi pass, soodi connexion, araa sonnjaa hoore maa. Parce que sa yennii lan mi yi'ii ɗum, mi bloquete. Wallahi, min naa la créer ta page ko. Donc, hakkilanɗe min ka wonɗon, e ko mi woni miijaade kon, e ɓee ɗoo, e onon, woɓɓe e mooɗon, hinaa gootum, nandataa haa ilaa yawmi diin. Piiji arabe, culture arabe, on yi'ii. Sa haali ko a denigiri l'islam, a yiɗaa l'islam, kon ɗum a añanɗaa sunna. Wayyo. Pullo Fuuta. En siwa marsinde. Fanni ma, fanni ma, ɓe no haalde e hoore men. Fanni ma, ɓe no fewjude e yeeso men. En hiyataa ko laaɓi haa ñande mayɗen, haa ñande aduna lanni. Yimɓe sifa ɓe, malhonnête ɓe. Si ɓe yikkike yeeso ma, naafiqiiɓe, yiilanayɓe arabu e porto paɗe. Musiɓɓe, aray haaju men boni. Ta habbo ɗum haa ilaa yawmi diin. Daari yimɓe. Haalataa fii pular, haalataa fii culture fulɓe, haalataa fii mawɓe meɗen feƴƴinɓe, haalataa fii karamokooɓe meɗen, mawɓe meɗen Fuuta Jaloo waɗaaɓe barki, tedduɓe, immiiɓe, daditii, darii, neyi en e needi. Janni en, baa siññiiƴe, miimara, alif, laam, laam, haa sakkir. Ɗum fow ɓe arino ɓe itti. Ko alifun, baa'un, taa'un, saa'un. Piiji. Ɓe sansino en haa lanni. Ko Pullo Fuuta yiyata no inna ñande darngal ko arabu haalte. Ka qaburu ko arabu haalte. Anndi ɗum no e walla Guinée waɗaa janngaa français haa hewtaa waɗugol brevet. Anndi haray ɗon janngooɓe ɓen fow deedi mum no taƴi ɓe. Ƴetta ma ɗon ɓe oriyanta ɓe nawre Chine. Ɓe inna ko to waɗiroytaa brevet e langue chinois. Avec les Chinois encore. Hiɗa maapodi e français ko jannguɗaa ko no faamiraa, goɗɗo ƴetta ma naɓa Chine. Inna ko to waɗirtaa brevet e binndi chinois e langue chinois. Yimɓe no sikka Alla ko arabuujo. Ko ɗum jama on sikki, Alla ko arabu. Donc, si a faamaali arabu, a yiɗaali arabu, haray an e Alla on weldaa ka makko. Sa maayii tun a Pullo Fuuta, sa yahii fari forcé nanɗaa, a nanaa arabu, ko ɗum o lanndoto ma. Wayyo. Siwa marsudo. Fanni ma ɓee ɗoo no hikki yeeso wawɓini.